Nang jüteih jele tüoh, nang jüteih üla ne jele tüoh. Hatüowa yonge important ne mengpu jingne, hüyange yonge hatüowa kahta üyin ja-a jüteih kaiye ngohpu jingne, jüteih yejele kema, teman-a same condition me ngohlak. Nange hanghipa yaphan ngoh, hükemu nang me jelepu yenanglak. Tüo jingne teman üyin-e jüteih kaiye kempu jao she, teman-e jai peyangki, hipak laowe ngao peyangki. Jaipalan hüyange moilan, mongto onge shinge yahkelak she mong me tenang. Tenyih yelakpe teman jamshe hatüo continue ne meng leilak she hatüo inang. Romans chapter 12 verse 2, yelakpe tüo hatüo inang. Do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewings of your mind. Then you will be able to test and approve what God wills is, his good, pleasing and perfect will. Tüopa jen wanglam ke tango, hüpoi ümei yah oklakpa, hüyange wangngoipu Kahwang mongpu wanglam ke, hanghi hatüo tok-e shinglak jingne numan kenmong üla ne mengpu kaiye numan jele ne tamtüoh. Teman-e hatüo jelelak jingne teman kenmong üla ne menglak jingne, hatüo Kahwang ngao kaiye, Kahwang ngao yenang kema-a, Kahwang ngao yejai kema-a, Kahwang ngao nangte feel ne yemeng kema-a, hatüo teman jelelak-a toinyu ne ngohnang. Taowe menyihpu hat hüyange yelakpe taowe hatüo Israellan iman Egypt me ngaipu hatüo jang ngao peyangki. Taowe hatüo üjinga continue ne meng ngaopu nang. Kinika Egypt te Israel khan taikhan slave hoikena thakishe. Itu ami khan olop huni kena ahise, aji bi olop continue kuribole mon ase. Ami koise, 430 years, 430 years Israel khan slave hoikena Egypt te thakishe. Jen peli, yangphang me jen nga, iman ra ne Egypt me ngohpu, hatüowa shangshangpu ne yeji. 430 years ngohpu. Pupu pupu hayimlan-e ra ne pupu, slave, ra ne, mi ra ne ngohpu, ra she üpe iyapei. Ra she ikema, hatüo kahta me, nang she i me responsible yenang. Mi under me sha ngohpu hayimlan-o lai nyulak chance yenang. Shinge manlak ülam yahlak yenang. Pupu pupu hayimlan-o mi toi linglak jingne, timing khakshu-a hei yaha. Time te khana bi khabo napare, aru manu laga kam kuribole, itu khotom hobo, itu wala kam, itu wala kam, itu wala kam. Aru bi taikhan ke bishi hard work to dikena Egypt te Israel khan 430 years serve kuri thakishe. Itu dikhikena Isor tai pra choose kura laga, tai laga manu khan howa pora, ek din itu laga manu khan kineka olai loi jabo itu karne. Aru itu ekta tribe, itu Israel khan ekta jat ase. Itu khan ke deal kuri kena loi jabole toh ekta educated manu lage. Bhal manu ekta lage. Aru jana manu ekta lage. Yonge shingpu, manpu, hüyange wangngoipu kahta wongbong ne mengpu. Hatüo yaphan jang-o engi. Tüome, teman-e jai peipu hüyange shingpu Moses. Moses to iya slave, ra nok sha me puyangki, pupupa. Hatüo mi ra ne ngohpu, ra nok sha me pupa yangki. Hüyangpoi jongpupa-a, mi ahngnok me, ahngha ja ne, ahngnok hayim ja ne, jongpu ngenang. Egypt me mapu college ümei, school ümei me, yonge educated ne menge 40 years i Egypt ahngnok me jongyangki Moses-a. Iye langshe lamphili iye 40 years mong me Egypt me hüyange ahngnok me ahngha ja ne, ahngnok hayim ja ne menge jonge, yonge mi-e wangngoiye, hatüo learn ne menge i üshei shinge manpu yahyangki. Hatüo Moses, hatüowa sha-a ipu kih-e, pupupa yonge yokpu, yonge slave family me pu shipu. Hüyangpoi jongpupa-a ahngnok me jongpu. Hüyange hatüo kih-e, shemelam phi, hüyange educated ja ne jongpu ngenang. Hüyangpoi aope iye Egyptlan kahta naoshi ja toya pei, tüo yangphei me pei ite nyampu hüyange ite üjinga waopu hüyange hatüo kihpu ngaipu me i loa phatte taipu Midian katok te, i kau Jethro she menpu tüo nok te tai ya, tüo me again another 40 years ngohyangki. Tüo me chingnyu nok sheu ya, tüo me i another 40 years ngohyangki. Tüo me chingnyu nok sheu ya, sheko ya, tüo me ngoh ya, lan se semen langpi chingnyu nok sheu pu hatüo learn ne jam, tüopa ching sheu me. I kau nok, tüo Midian katok me learn ne menge 40 years, shei pu te 80 years ngohyangki Moses te. Tüo wan te pu 80 years, sha-a pu 80 years, tenyih ngaini pu 80 years, lungmei kahta yenang, lepu jam me. 80 years ngoipu kahta meyang yenang. Sa-a tinok üpa te 80 years ngoinang. Iman-a yonga luipu ne. Iman 90 years ngoi yok lepu jam me. Hatüo yaphan tenyih teman te, tenyihpu teman-a ngoi oklak jia pe 80 years te. Hüyangpoi Moses-a 80 years ngoipu te naoshi ne lepu jam me. Iman hipak hatüo ngoh okpu. I tüo me another 40 years ngohyange, jam Kahwange nyinge tampu jingne, lei üyi pue, Egypt mepu i kahtalan Israellan yah-e ngailak jingne tüopa toi ükong wangyangki. Hüyange hatüo mapu i kahtalan yahyange taipu wilderness me, hatüo wanwüng jeng me another 40 years tüo me taiyangki. Hatüo te leiwante i 120 years Moses i üyin ngohyangki. Hüyangpoi Kahwange nyingpu, hüyange Kahwange shonpu, imante janpu, imante promise ne mengpu kahtok Kanan te ngoiye yokpe, iyo tüopa wilderness me, tüopa wanwüng jeng me iye liyangki. 120 years ngohyange. Tüo me ngoh peipu iman shangpu hatüo jeng tüowe ngaowe peiyangki. Hatüo me iman ngoh-e mapu kahtalan, hüyange mapu Israellan, taikhan itu Egypt pra olai kena jailebi, itu wilderness te taikhan beraina jaten lebi, taikhan bhuk pra rakha nai Isor pra, taikhan pani karone ki khabo na, aru ki khabo na eneka rakhibo dia nai. Taikhan bhal pra taikhan ki lage itu khan sob to di kena anise. Taikhan rati te, taikhan ke ekta light pra rasta to dikhaise. Din te itu cloud pra bondh kuri kena, taikhan Egypt pra tani kena olai loi ja. Itu Isor laga miracle sob taikhan chuku pra dikhise. Kiman Isor bhal ase itu taikhan dikhibo parise. Moilan makangiyangke, moilan-e Isor-a imante phapu haying üse iman ju me hahyangki. Hüyangpoi, iman juteih yejeleipu, Egypt me ngohpu iman juteih yejeleipu, hatüo yangto ipeipu. Hatüo juteih, hatüo mind, hatüo mindset, hatüo mentality, hatüo yejeleipu jingne, iman 40 years, taowe menyihpu hat iyangki, 11 days kemlak lamte. Iman 11 days yahlak hatüo lamte, 40 years yahpu hatüowa shangshangpu yeji. Iman hatüowa because of unbelief. Iman me ütinglakpu yenang. Iman jing juteih, iman mindset yeling, yejelei. Iman mekkepa ngipu, iman ju me hahpu, hüyangpoi Kahwange imante hangshin ken hüyange lam woi, hatüo juteih te Kahwang tangte o pei yok. Iman mong yejelei, iman mong yelep, hatüo jingne iman hipak yonge yahyangki. Hatüo jeng teman hatüo ngenang. Hatüo jingne, ünyene hatüo Israellan, hatüo iman mongjang wanpu, hüyange sa-a ipu kih-e, 430 years ngoiye, mi rane ngohyang phei, mongjang nemu. Tüome hüke jongpu nemu, tüome ra nemu pu üpaiye jongpu kahtalan nemu, iman juteih mongjang leiye yokpu yaphan. Hatüo kahtalan mongjang wanpu, mongjang-a hanghi me wanpu shi. Teman juteih yejelei, yejelei, mongjang yejeleilak. Hatüo nyia same connection ngohnang. Hatüo me linglak, hatüo te tailak. Hüyange hatüo teman ngailak. Hatüo teman mind, teman mindset, hatüo linglak. Hatüo jeng inang. Teman hatüo teman juteih yejelei, yejelei, teman-e Kahwang jeng wills, Isor laga ichha amikhan kitia bi janibo naparibo. Aru tai laga bhabana te amikhan berabo naparibo. Amikhan bhabana amikhan laga dimag nabanata. Hoilebi, kitia amikhan laga dimag banabo, Isor laga kotha pra amikhan fill kurile, amikhan bhal rasta te berabo paribo. Itu pra amikhan itu mindset to banabo lage. Itu amikhan dikhi ase. Number, Lungtat chapter 13 te leiwante, hatüo me Moses iye woyangpu, iye woyange taipu, i kahtalan, i pheipu hatüo Israellan 12, kahta 12, hatüo iman jat 12 hatüo inang. Hatüowa Jacob jing i hayimlan 12 ngohpu, hatüolan hayim 12-a jat 12 ne mengpu. Iman nokphong 12 ne menge taipu. Tao nokphong mepu kahta shija shija liyange, kahta 12 iman hatüo Kanan te spies ne menglak jingne shonyangki Moses-e. Ine shima hatüo kahtok te tüopa Kanan te spies ne menglak-o hatüowa menge important ne yemeng. Hangjingne already imante phayang ngohnang taitüoh, tüopa janpu kahtok te. Tüome nyatai jilo hüyange mapu tamyang ngaipu kahtok te tailak jingne shonpu. Hüyangpoi mongte yehupu no, yelakpa tüopa ting ne taiyange, leiyange lei yike. Tüome hanghipa ngaiya pei, tüome ngaipu haying ütampu, yahyange yike she shonpu naoshilan pen me nyi. Iman taipalan, iman-e yejipu wrong information, hatüo yahyange yiyangki. Naoshi pen, iman-e imtüo ngohpu kahtalan yonge kahta üyong sha ngohnange. Tate thaka khan, chukra khan to bishi lamba lamba ase. Ami khan to taikhan laga osor te ahile to, like just a grasshopper, seiba. Hatüo tukkih-e, yeng tukkih-e teman-a iman shishao me jamloi shoiye ngohnange, iman-e jamloi yongnange, teman-e imante yoklak yang. Yonge unbelief, üting yelakpu, nyampu, fear, hatüo juteih, hatüo mongjang phei, hatüo ngao phei lei yi phei. Hüyangpoi Joshua hüyange Caleb temi sha-e positive word yahpeiyangki. Hüyangpoi sheyongpu kahta pen nepa iman-e jane menge ngao phei no. Tüo jingne mapu pangnyuhalan juteih te hatüo ongyangki. Hüyange iman mindset, iman juteih, taikhan laga bhabana bi itiya to bhoi khaishe. Tate kineka jabo paribo, iman dangor manu khan ase koile. Tate to hosa ase, honey to olai tate, milks to ase, khabole bhal bhal cheez ase. Hoile bi tate laga manu khan ke ami khan jitibo naparibo. Taikhan laga kotha etu thaki. Etu pora taikhan laga, tate thaka Israel khan, Israel lan iman juteih langse iman-e sa, iman juteih jelepu khe. Tüo te tailak jingne nyampu khe no, iman jing mentality, hemi Egypt me ngaipu, hatüo yejelepu doctor jam tüopa nyamlak juteih imante hatüo hanne tampu khe. Hatüo yejipu, pao-e wrong information, hatüo phapu jingne. Hatüo kaiye iman yonge üne hipak yahyangki, tüopa Kanan te onge yokpe. Hatüo mentality, hatüo mindset, hatüo linge yokpu. Hangjingne imante already Kahwange tüopa nyu te tailak jingne phapu kei. Tüopa hangkipu kahtanu mengya, janu janu ngohya, Kahwange imante phayang ngohnang, pha shopu. Hüyangpoi, tüote tailak jingne, üne-o tüote leiyange lei yike she shonpu Moses hüyange i kahtalan, yejipu ngao yahyange jam yiu heno. Tüome peiye tüo ngao jayange, lanshepu pangnyuhalan, nyampu, hüyange iman tüote tailak jingne, yonge, yetompu, hatüo mongjang, iman lanshe iman juteih-e, menge tamyangki. Hatüo jingne iman tüome another 40 years iman yahpu, hatüo ngenang. Tüopa nyoi me Moses iye woyange tailak jingne tamshipu, tüopa Kanan kahtok te ngoiye yokpa Moses-o tüome liyangki. 120 years ngohyange i tüopa nyoi me lipu hatüo inang. Hüyangpoi, hatüo Israel lan, leiwante, iman juteih-a shemeng, shemeng, shemengpu, iman juteih-e jelepu, Kahwange heshin imante kenpu, hatüo yaphan, hatüo Kahwange imante mapu, toimei phapu, hatüo te itüo, tenyih teman hangke. Nang ngohlak jingne, nangte Kahwange mapu moiman nang, Kahwang temante üshei phanang. Hatüo Kahwang te teman-e thank you sheno ye-i ok, lepu jang me. Kahwange kenpu hatüo Kahwang te teman-e yoi üyin toitüopu phalak jingne, khümjing te peilak jingne noi teman hipak yetüo no, lepu jang me. Hatüo kahta ne teman ngohya. Hatüo ne teman yemenglak ongpo. Hatüo juteih, hatüo mongjang phei teman yengohlak ongpo. Yewang she sha iye, yu sha ha yu-e, hatüo juteih phei teman-e yenyoilak ongpo. Hatüo Israel lan kih-e, iman-e Kahwang te yu sha yuyangki. Hüyange kahta Kahwang te iman-e, hüyange complain ne sha mengyangki. Hatüo phayang phei, imante lam woipu, hatüo jingnepa, yelakpa Kahwang shinge, Kahwang tangte peiye, Kahwang te minyong phapu, hatüo iman ju me hatüo yengai. Hüyangpoi, Moses te complain ne mengpu, hatüowa Kahwang te complain ne mengpu kei. Hüyange iman juteih yejelepu, yu shaha yupu, hatüo juteih, hatüo mentality, hatüo phei tenyih Christian lan teman-e hangke, hüyange hanghipa yaphanshi. Hüyange yelakpe teman me, hatüo ünu juteih-e temante ma ütamnang. Hatüo mapu kaiye, teman hatüo positive, oklakpa, ütingpa, hatüo ngao teman ju me ngaiye yokpu. Hatüo kahshih-e temante jinte wanglam lampu, hatüo me teman ngohnang. Hatüo mepu ngailak jingne, hatüo mepu ngailak jingne, ülam ja hei ngohnang. Hatüo hanghe shi, Kahwange Joshua te iyangki. Nange hatüo ngao, hatüo the book of the law, hatüowa nange meditate ne mengtüoh. Every day and night, hatüo meditate ne mengtüoh she iyangki. Hatüo Joshua te, hatüo Joshua ke itu book, itu to pansta book thakishe. Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Number, itu pansta book to moi itu Joshua ke meditate kuribole itu dishe. That's the only way, itu, khali itu hi ase. Canaan itu, tahan laga promise land te pungjibole. Itu meditate nokurile to, apuni khan itu ke pungjibo naparo. Itu laga, Isor laga kotha hisab te, Joshua para itu pansta book to, hodai tai meditate kurishe. Hodai tai itu purishe. Tai itu janibole try kurishe. Isor tai logote thakishe. Itu pra hi, tai pra loi kena, itu Canaan te pungjibo parishe. Aji ami khan ke 66 book ase. Joshua ke to lakh bhal ase kobi, example. Tai pansta book thakishe. Tai itu tu meditate kurishe. Aji ami khan ke 66 book ase. Ami khan ke bi ekta itu hi rasta ase. Ami khan laga life thakibole. Isor osor te ahibole. Ami khan laga nutun jiban kinibole. Teman Kahwang pu üyin teilak jingne, hatüo Kahwang ngao lai, hatüo he ngohnang. Hatüo 66 book, hatüo teman-e meditate ne menglak kongpo. Hatüowa teman, hatüo yopnok me peiye, jaipu halan ne, le yi ninge pi meiye, hatüo ne yiji. Hüyangpoi hatüowa teman-e ilak kongpo. Hüyange teman ju me, hatüowa nang ju me yenga, yeyanpa angtüoh she Kahwange Joshua te hatüo iyangki. Hatüo kih-a teman, hatüowa teman ju me, jinte tei-e, yoi mong me, hatüo Kahwang ngao teilak kongpo. Teman ngao, teman ju me ngaolak kongpo. Hüyange teman jinte hatüo yoplak kongpo. Hatüo kaiye nashi hei, nang hüyange teman Kahwange te jingle ngoine tamlak. Hüyangpoi teman hatüo meditate ne yemeng kema, teman-a te jingne ngoi yoklak. Hüyange, hanghe ne, hatüo meditate ne mengtüoh she ipu shi. Hangne, hangke iya, hatüo Kahwang ngao-a, yelakpe, hatüo itüoh she ipu shi. Hatüo mapu iman, hatüo juteih, mapu ünu juteih iman me ngohyangki, Egypt me ngaipu iman, Egypt pupu juteih iman me lanshe ngohyangki. Hüyange tüo naoshi pan me nyi ngoi iman, tüopa Canaan, iman te tüopa Canaan kushiplak jingne taipu. Iman le iyipu, yoklak ngao, le iyipu iman me hatüo. Mapu hatüo juteih, üpa, hüyange juteih yoklak. Hüyange nyampu, hatüo üshei juteih iman me ngohyangki. Hüyangpoi hatüo Kahwang ngao, iman-e yelakpe üpa hatüo, Joshua hatüo, meditate ne mengyape. Hatüo üshei te ok tampu, hatüo Kahwang ngao kaiye. Hatüo üshei te overcome ne menglak jingne, hatüo Kahwang ngao kaiye. Tüo jingne hatüo Kahwang ngao me teman juteih linglüp she hatüo jingne inang. Jeileilüp she hatüo jingne inang. Hüyange teman nyingoh tüo me nashi jeile ngailak. Hatüowa nang juteih kaiye. Hüyangpoi, kahtalan ütam te leitüoh leppu ja me, menyih-o iye jail te ongpuyang. Lei yipu jail mepu ngaiyange, tenyih-o i toi ütam ja kuhpuyang. Mi ülao ja phei tipuyang. I mu no, i langshe tawai hahpuyang, kani hahpuyang. Taiye kahtalan phei tipuyang. Kanphi me i mensha ha ipuyang. I juteih api-o yeje leipu kenang. Juteih yeje lei, yeje lei, hatüo toiye ling sha ngohlak. Hatüo toiye ling mu iye continue ne meng sha ngohlak. Hüyangpoi hatüo i kahta ne menglak jingne, jeileilak jingne, i ku ngohpu jingne, i jail te ongpu mi phei toi ngohpu, hatüo linglak jingne, i mindset, i juteih ling kema, kahta phei yetilak. Toi yekulak leppu ja me. I toi mei ling kema i kahtalan kenlak. Hüyange i jail te yonglak heno. Hatüo meilak jingne i juteih yeje leilak kongpo. Hatüo juteih yeje lei, yeje lei, iye lingpu hatüo i jing. Iye ling ngohpu hatüo toi same i hatüo ling ngohlak. Hüyangpoi hatüo yeling ne laklak jingne, hatüo Kahwang ngao jaipu kaiye, Kahwang ngao ite mapu kaiye, hatüo ünu juteih üshei te iye okpu ngilak. Hüyange iye toi mei linge tailak. Hatüo te kahta ümei ne meng te keo teman inang. Üyong jeile te yenang keo, leppu ja me. Hatüo te jeileipu. Hangjingne i jing mindset jeileipu jingne, i üyin jeile ngainang. Hatüo inang. Hatüo teman-e, hatüo shinglak ke. Hüyangpoi, hatüo yeje le, yeje le teman me, hatüo teman me jele pu a, yingailak. Hatüo Christian lan tenyih, Kahwang te ütinglakpalan, Jesu Khrista te mengpalan, Kahwang mindset, Jesu jing, i jing, i nyingoh, i wanglam, Christian lan teman me hatüo ngohlak jingne nganglak kongpo. Hatüo kaiye kahta nang jing long life, nang ngohpu, nang üyin, meiye taipu oklak. Hüyangpoi sha-a meipu, tak ngohpu sha-a mamshe meihupu kih-e, miracle, teman-e hatüo yahhunang. Hüyangpoi hatüo kaiye sha-a mei ne ok, hüyange nange ning, same condition, same nange ja ke mu le ilak. Hüyangpoi nange, aope nang üyin, nang jing juteih, monglaowe, linge jele yapei, nange meiye tailak. Hatüo jingne, üyin meiye ngohlak jingne, juteih linglak, hatüo yonge important ne mengnang temante. Tenyih te ngoiye, Christianlan mepu teman, shangpu kahtok me teman, nyoipalan ma ngohnang. Hatüo Egypt me Israellan-a the land of slave. Iman-e hatüo kahtok me, ra kahtok me iman, ra ne ngohyangki, ra ne puyangki. Hüyangpoi tenyih teman-e ra ne pa yengoh. Hüyangpoi nang hüyange tao teman shangpu kahtok me teman ngohnang. Shangpu, nyampu, hüyange yonge, yoi ine yemeipu, takpu, hatüo kahtok me teman ngohnang. Yoi yoi yaphan me teman shaoshinang, shangnang. Hatüopu teman moilan ngailak jingne, teman hatüo sha ipu ke Kahwang ngao me, teman linglak yang. Aope Luke chapter 17 verse 11 me wange leiyapei. Tüome Jesu Khrista-a, iye, ngonpalan kahta 10 ngoi iye, meiye tampu hatüo jang inang. Ngonpalan kahta 10 ngoi iman Jesu-e haoyangki, iman moilan-e iyangki Kahwang te nyikyange, teman meiye tampa, tao mei hunangki she, moilan-e Kahwang te, hatüo meilak jingne, Jesu te hatüo iman request ne mengyangki. Tüo jingne Jesu-e iman 10 üshei meiye tamyangki. Hüyangpoi kahta shija hei, Jesu tangte le ipu hei no. Nange, tao meiye tampu jingne, minyongpu phapoi. Minyong phalak jingne, kahta shija hei le ipu hei. Apu, nang phei jampu kahta tuwa she, Jesu-a tongpu ngenang. Hatüo te leiwante, moilan teman-e, yah sha yahhupu, yu sha yupu, yoi sha meilak lengpu, hüyangpoi phayang phei, meiyang phei hatüo jingne, teman-e minyong yephapu no. Hatüo teman juteih, teman mindset, hatüo linglak, hatüo inang. Hatüo naoshi japa-a, i teitüopu hei, a Kahwang üte meiye tampu, jao tampu, Kahwang te minyong phalak wongpong. I teipu hatüo shunang, i jing juteih jeileipu kei no, Kahwang te minyong phalak jingne taipu kei. Hüyangpoi ülao lanpa, meiteki, i yonge hongli taipu kei. Hüyangpoi hatüo shupu ne yi. Hatüo kih-e teman, nange ülam ja toi lingnang, nange ülam ja taonang. Nange teinang pei, nange okpu ne, nange linge manpu ne she. Hüyangpoi hatüo ne yi. Kahwange nangte phapu hengao, hatüo inang. Kahwange nangte phapu moiman, hatüo me nang tenyih, nang toloimeinang. Hatüo Kahwang te nange minyongpu phalak. Hatüo jingne teman juteih linglak, hatüo inang. Hüyangpoi teman-e, hatüowa yoi okpu ne, yoi nangpu ne, aope te yapei, teman juteih yejeilei. Hüyange teman aope-o ngaiye taipu yoklak. Yelakpe Matthew chapter 26 verse 75 te leiwante. Matthew chapter 26 verse 75 te leiwante. Hüyange Jesuwe, ao ka, kashao me, nange tao lüm me yejalak she ipu ngao Peter-we teipei. Hüyange i, i nokshao te yu, hüyange yonge kah-e sap. Hatüo Peter i sappu ya. Hatüo pungao teman moilan shingnang. Jesuwa ite nange, ao kashao me, nange üte lüm me yejalak she iyange ngohpu kih-e Peter hatüo yaphan te ngoiyangki. Hüyange aope i hatüo teiye peiyangki. Hüyange i nokshao te ngaiyange, yonge kah-e sappu kei no. Hatüowa realize ne mengpu kei iya Peter-a. I lanshe recollect ne mengpu kei, i lingyang phei, i me ngohpu, i jing ünu, teiye peipu kei no. Tai pa kiman galti kori kena thakishe, tai laga adat, tai laga pap, eitu khan sobto tai recollect korishe. Bhabna yate anishe, ghor olai jai kena, tai bishi mon biya pai kena kandishe bo ase. Jong mong kha ngai i sap kei no, i üyin tao me ling yiu hei. I jing mind, iye tao me nashi ling hei. Ataowe po yangpu yang. Jesu ipu-a hatüo shuyangpu yang. Teiye peipu hei. I jing juteih ling yiu hei. Hatüo teman hatüo yoi shaha ngohwante. Hatüo teman juteih yoi üyin hanghipa yaphan shi. Hatüo teiye yepei me teman me jeileipu jing ailak. Aope-o teman yejeileilak. Hüyangpoi, hatüo kih-a teilak jingne teman juteih, hatüo mind, hatüo mindset, hatüo yonge wongpong ne mengnang. Hatüo Peter kih-e, teiye peilak wongpong, lanshe realize ne mengpu, shinge, teiye peipu, teiye tüopu, hüyange accept ne mengpu, hatüowa peipu yao ja. Hatüowa shunang ja she, surrender ne mengpu, iye poyangki she, hüyange yonge mongpaipu khei. Hatüo kih-e teman-e, teman juteih, teman mindset-a, Kahwang tangte yahpeyange teman hanghipa yaphan ngohnangki, hatüo üpong tüowe shinge, linge, meiye Kahwang shishao me kem oklak jingne taihao she, sho no Kahwang-a pei hang tamnang. Jaipu numante Kahwang yelakpe moiman-a. Thank you.